جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو، تعالیٰ نی حفظ و ایمان چ ہسو۔ دوستو، اج اوری فیر میں تساں نی خدمت چ حاضر ہاں اک نئی ویڈیو کینی تے، اک نیا ولاگ کینی تے حاضر ہاں۔ اور اج جیڑی ویڈیو ہے نا، اج اساں جائی رہے ہیں ڈڈیال۔ تے ڈڈیال کیاں جائی رہے ہیں؟ ساڑا جنا جیڑا نا دوا ادریس اعظم، او گیا سی پنڈی، کوئی شاپنگ اس کیتی ہے، تے اتھوں کوئی چیزاں آندیاں، تے او چیزاں پہنچی گئیاں، تے انہاں نی اج کرساں کہ اوپننگ، تے او جلساں اتھے چیک کرساں اس چیزاں کیڑیاں آندیاں، تے کس واسطے آندیاں، تے او کیڑے سسٹم واسطے آندیاں، تے انہاں او کیا کرسی، تے انہاں کھولساں، اوپننگ، افتتاح کرساں انہاں نا۔ او تکنے آں، جلنے آں ہن ڈڈیال، تے ملنے آں ادریس اعظم نال، انہاں نال شمولیت اختیار کرنے آں، تے جلنے آں ڈڈیال، تے ہن میں ملساں، او کتھے ملساں؟ ڈڈیال۔ اس ویلے میں ڈڈیال وچ پہنچی ہاں، او اجا بندہ نہیں آیا جس کول میں جانا سی یا جس کول وزٹ کرنا سی۔ جیڑا بندہ جیڑا نا پنڈی جانا شاپنگ کرنا، اتھا تو اس کی شاپنگ پسند ہی نہیں اچھنی ہے، تو اس کول ملنے سے آئے ساں، تو اسی شاپنگ وغیرہ تکنے سے آئے ساں کہ اس شاپنگ چ کہہ کہہ آندا ہے۔ تو مکی اپنی اتھا ہن شاپنگ کرنی پئی ہے۔ میں تساں جیسا کہ دسیا سی کہ میں جیڑی شاپنگ کرنا، او خادم آباد سے یا ڈڈیال سے کرنا، اساں کیونکہ اتنے جو بڑے نہ ہوئے جے کہ جے تو پنڈیوں شاپنگ کرنا، اساں اتھے ہی شاپنگ کرنے آں، تے اساں تکی سکنے ہو جیڑی چیز گھندی ہے، او اے تے ہے۔ تو باقی ہن اتھا جلساں، ہن اتھا اس نا انتظار ہی کرنا پیسی ہے، کیونکہ باقی ہن سسٹم تو ہے کونی ہے۔ تے اس ویلے میں ڈڈیال شہر چ موجود آں، کالج والی گلی نیچے چلیا ہاں۔ تے ہن تساں جیسا کہ تکی سکنے ہو، مین ڈڈیال شہر ہے، تے تساں کی اس شہر نا بیک کیمرے پر وی وزٹ کراساں۔ تے جیسا کہ تساں تکی سکنے ہو، اس شہر وچ تے کافی اس ویلے مصروفیت ہے، کیونکہ صبح نا ٹائم ہے، تے اس ویلے رش ہی ہونا ہے کہ شام نے ٹائم لوگ اپنے گھراں وچ لگے جانے۔ تے جلو ہن سا چیک کرو اس بازار نا بیک کیمرے پر وزٹ، تے ہن اگے جلنے آں شاپا پر، چیک کرنے او بندہ اتھا موجود ہے یا نہیں ہے، یا ہور انتظار کرنا پیسی ہے۔ تساں تکی سکنے ہو ڈڈیال شہر، اس نی مصروفیات، تے رش ہے اس ویلے، پارکنگ سائڈ ہے، ایک طرف گاڑیاں تے گاڑیاں لگیاں ہوئیاں، تے باقی دوئی سائڈ جیڑی ہے او خالی ہے۔ موٹر سائیکل وغیرہ بھی جائی رہے ایک طرفہ سوں، کیونکہ ایک سائڈ انہاں کھولی ہے کہ رش زیادہ ہوئی جانا۔ جی ماڑے دوستو، اس ویلے میں دکاناں چ پہنچی ہاں، تے اتھا دکاناں پر اچھی پتہ لگا او بندہ تے اجا آیا ہی نہیں ہے، او بندے نے اس نا پتہ نہیں ٹائم کیڑا لانا ہے۔ جیسا او جیڑا شاپنگ کرنا نا باہرے ملکاں وچ یا باہرے علاقیاں چ، اس نا جیڑا ٹائم ہی مالک سرکاری ہی ہے۔ تے او ٹائما نال اچھنا، دکان ساں تکی سکنے، کوئی اتھا بندہ نہیں، نہ تے بندے نی اتھے ذات ہے۔ ہن اس بندے نا اتھے انتظار کرنے، ہن کوئی 2 گھنٹے انتظار کرنا پینا، 4 گھنٹے یا 5 گھنٹے، او انتظار کرنے آں، تے فیر تساں کی ملانے آں۔ انتظار کرنے سے بعد شخصیت ہور آئی گئے، کتنی دیر بعد آئی، مکی پتہ میں کتنی دیر انتظار کیتا ہے، تے ماڑا صبر بائی سکنا میں کتنی دیر انتظار کیتا ہے، کافی دیر سے بعد ہے۔ کیا وجہ؟ 3 گھنٹے ہی سے نا صرف راشد صاحب۔ 3 گھنٹے اتنا ٹائم سے۔ ہونا سا۔ منہ ہی پتہ لگنا کون تو اتھا ہو۔ او اصل وچ میں بڑے دور گیا سا راشد صاحب، بڑا کم سا، ایمرجنسی میں جانا پیا چکسواری۔ چکسواری پہ جانا پہ گیا۔ تے اے پھر منہ دھوڑو دھوڑ ادھر ہویا وا بڑا۔ اتھا میں بائی بائی تھکی گیا، اساں شاپنگ بڑے دوروں کرنے ہو۔ شاپنگ میں کیڑی جو کرنا ہے؟ اے ہن پتہ لگسی اساں شاپنگ کتھوں کیتی ہے۔ میں اپنی دکاناں، میں کپڑے اپنی دکاناں نے لانا ہے راشد صاحب، باقی ہور کچھ ہوئی جائے، لیکن ہے کہ شاپنگ، ہاں، بالکل، بالکل، او آندا سا سامان وغیرہ۔ ذرا سٹوڈیو رکھی رہے، ہن شادیاں شدیاں نی ویڈیو وغیرہ تو بنایا کرساں نا راشد صاحب۔ تے کیمرہ آندا تساں میرے اسپیشل، کیونکہ تساں صحیح طرح کرنے ہونا سسٹم۔ فون شون زیادہ چلائی کیندا۔ کوئی چھوٹی چیز ہی ہے تو تساں ڈڈیال اچھنا تو خادم آباد سے یا اگوں پچھوں کننے، تو تھوڑی بڑی ہوئی جائے تو پھر تساں پنڈی جانے ہو، کوئی سوٹ کی خریدنا پے یا کوئی اور چیز خریدنی پے، یا تساں نے ہن ڈڈیال اس لیول نا نہیں ہے کہ اتھوں سوٹ لبھے، تو پنڈی جلنے ہو۔ او سستی لبنی نا اتھوں، تاں جانا ہے نا، لیول شیول تے نہیں چیک کرنے، اتھوں سستی چیز۔ تساں ایک بندہ کرایہ لائی لائی تے جانا ہے۔ کرایہ بچی جانا نا، اتھوں تساں گھنو چیزاں تے تساں کی لبنیاں 20 20، 30 30 ہزار نیاں، اتھوں تساں گھنو تے 15000۔ 20، 30 ہزار نا کیڑا سوٹ لبنا ہے؟ مطلب ایوریج بانا پینا، نارملی چیز بانا ہے، جیڑی 30000 نی لبنی، اتھے 20000، 15000 لبی جانی، 15000 بچائی گھننا۔ اے کتنی ایک چھوڑی رہے ہو؟ چھوڑی کوئی نہیں، اتھوں بھاویں ماڑا بل چیک کری گھنو۔ تساں اتھوں بھی چیزاں پھر چیک کرائی گھنو، جیڑی چیزاں شاپنگ کری داں۔ اچھا، اے بال کتھوں کٹوانے ہو تساں؟ بال اجے کٹائی کونی ہے تو کون؟ ویسے کتھوں کٹوانے؟ درویشی بابو باربر۔ اے کیڑی جگہ ہے؟ زمان چوک۔ زمان چوک۔ پہلے کتھوں بال کٹانے سو، جس لے یوٹیوب پر سو نہ آئے؟ اس لے خادم آباد سوں۔ تو تک ہن پروموٹ ہویا نا کہ ڈڈیال آیو، ڈڈیال سے کیا ہن کدھر جاسو؟ اس شاپنگ سو کے پہلوں خادم آباد سوں کرنا، یوٹیوب ہے، پھر ڈڈیال ہے۔ سستی ہو جائے۔ سر ڈڈیال ہی بہی گیا آپ۔ او فری کٹی تے دینے نا، یوٹیوب تکنے رہنے نا، تو سارا نہیں چاہیے کرو۔ سارا اتھا چاہیے۔ مطلب اتھا نہ دکان اندر نہیں تساں کھولی دیتی، اچھو۔ نہ، نہ، او آنے جس لے اچھو سا فری بال کٹاؤ۔ ہلا، پھر کہہ کہہ آندا نے پنڈی سوں؟ پنڈی سوں تسیں جولاں ادھر یا اتھوں ہی دسی اوڑا؟ نہ، نہ، ادھر جلنے آں، تے کٹھے کھولنے دوئے، اوپننگ کرنے آں۔ آئی جا۔ سیٹنگ کری رہے ہو؟ دکان نی سیٹنگ کری رہے ہاں، تے سٹوڈیو بنی رہیا ہے۔ او تاں ہوئی رہیا، بنی رہیا ہے، ہن کس طرح مینج کرسو اے ساریاں چیزاں جیڑیاں؟ اوپننگ تے انہاں نی بعد وچ کرساں آ۔ کھولساں تے انہاں نے درشن بعد وچ کراساں، پہلے سیٹ تے کری گھننا۔ کیونکہ کرسی ہے تو سب کچھ ہے، پہلے کرسی اساں سیٹ کرساں۔ کیڑی جگہ کرسی ایڈجسٹ ہونی پئی ہے؟ کیونکہ اس طرح دروازہ ادھر ہے، اساں کوشش ہے کہ جی کرسی ہے نا اتھے سامنے لائی جائے، یہ ہے، تاکہ نظر ہے کون آئی رہیا کون جائی رہیا۔ بالکل، او پار، اچھنے والا او بھی تکی سکے۔ او پار جناب، اتھوں سیڑھیاں ہی، اتھوں لئی تساں سامنے تکو تے راشد صاحب ہوراں سوہنا سوہنا مکھڑا سامنے نظر ایسی ہے، کیونکہ ویسے جیڑی شاپ ہے نا ساڑی اس سائیڈ پر ہے نا، تے اے لوکیشن جیڑی بندہ اتھا بیٹھا ہوئے سمجھ نہیں لگنی کیڑا کوئی بندہ بیٹھا ہوا۔ کرسی والا بندہ سامنے بیٹھا ہوسی، جس عوام اچھنا دور تک تے آئی جاسی ہے کہ فلانا بندہ بیٹھا ہوا چہرے۔ گڈ ہوئی گیا راشد صاحب، کمال کری گیا۔ میں آنا ہے کیا بانے ہو جی سٹوڈیو نے بارے، کیا کوئی انہاں نا کیتا جا سیٹ اپ؟ انشاءاللہ جناب، بھیناں بھراواں کی اور مفید جناب، یعنی بہتر ویڈیو شیڈیو بنسن نال۔ چلو، ایک بہنے نا ایک سیٹ اپ ہوئی گیا۔ یہ گل ہے۔ بریس بنائی اوڑیا۔ تک ہونا سوہنے لگنے کونی بیٹھے۔ ہائے ہائے، میں آنا کہ چاند وی نکلی آئی اس سائیڈ۔ جگہ کچھ صحیح نہیں ہوئی ہے، اس وجہ سوں سیٹنگ نہیں بنی رہی۔ یہ چیزاں ساریاں خالی کیتی ہیں، یہ خالی ہوسن تے پھر پتہ لگسی کہ اصل لوکیشن کہہ بنسی۔ کیوں جی راشد صاحب؟ جی بالکل۔ اے ہن صحیح صحیح دسنا ہے۔ اے دا ہن تک، ہن وائڈ اینگل لایا، سارا کچھ کلیئر نظر اچھنا۔ ہن سمجھ آیا، اے جگہ ہی ہے ساری۔ تے ہن پتہ لگسی اصل وچ کہ کیڑی جگہ کیڑی ٹکسی پہلے، تے فیر کم بنسی۔ سیٹ اپ تاں بنی گیا، اے جگہ خالی اے، اے وی خالی اے تے او خالی اے۔ کیا مشورہ دینے او تساں، کیا کیتا جائے اتھے؟ ایک لاؤ نا اتھا ڈمی سوہنی جئی۔ ٹھیک ہے، ایک اتھا ڈمی ہونی چاہیے۔ ایک اتھا لاؤ نا۔ صحیح ہے۔ سجے کھبے دوواں پاسے تساں نے ہونا۔ اے پہلے میں نا اے اوپن کری کنے آں راشد صاحب۔ اے اوپن کرو نا۔ اے اوپن کری کنے آں ماحول۔ اے اس نا افتتاح کری کنے آں، تے فیر ڈمیاں رکھساں تے ذرا ماحول بنسی، پتہ لگسی کیا کوئی معاملہ ہویا۔ بسم اللہ کرو ہے۔ بسم اللہ نی برکت۔ اندر کرو۔ کٹی رہے اساں جی، اس جی پیکنگ ہوئی سی ہے۔ خلاص۔ اوپروں نیچوں اساں ساری کٹنگ کری ہوئی ہے۔ اے نا آئی بلٹی ہے، انہاں کوئی خراب نہ ہوئی گیا وا معاملہ۔ ادھر سٹسو جی۔ وچ بھی پونڈ شونڈ پے ہوئے ہون۔ اوہی دے پونڈ ہونا۔ غلطی نال پئی اور گیا۔ پونڈ کوئی نہیں وچ پانا۔ راشد صاحب، تو پونڈاں پر ہی گئے ہو۔ یہ لوک انہاں کی پونڈ بھیجنے نا جی، ایز اے گفٹ۔ لوک تو بھیجنے ہو۔ کور شور، کپڑے شپڑے نا۔ لاؤ، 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 بسم اللہ کرو۔ ادھر کرس، کرس، کرس۔ یہ لگی نا، نا، ایسے ہے۔ ایک اچھا میزاں رنگ بھی کالا ہی آندا۔ بس ایک کالا کلر جیہڑا نہیں ہے ساڑا فیورٹ ہے۔ کالا نہیں ہے راشد صاحب، تساں گرے ہے۔ کالا دسنا ہے۔ دور سے دیکھا تو کالا رنگ دکھائی دے رہا تھا، قریب سے آ کے دیکھا تو گرے تھا۔ یہ میں میز چھوٹا اس وجہ سے آندا، جگہ چھوٹی ہے۔ ہائے، ہائے، ہائے۔ باہر وی نہیرا پینا جانا۔ ہاں، اس کی راشد صاحب لاؤ، یہ کے چیز ہے؟ یہ اس کی لاؤ۔ ایہہ چابی ہے، ایک گفٹ ہے نا جی، تو کھولو پہلوں۔ ایہہ دیکھو۔ اچھا، یہ یہ چابیاں بدھیاں ہونے۔ چابیاں بدھیاں ہونے۔ بدھیاں ہونے۔ یہ دیسی کم ہے۔ چابی گئی بن تاں رسی آئی گئی۔ اچھا، یہ ہن وچ چیک کراں، مت واقعی پونڈ ہوون۔ یہ تو کباڑا ہی ہوسن۔ ککھ وی نہیں ہے، خالی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ جیہڑا کمپیوٹر ہے نا، سسٹم ہے۔ بھائی صاحب، زبردست۔ ہن اس نا افتتاح کرو آپ۔ جی، جی۔ اس نا افتتاح کرو آپ۔ اس نے میں کری ہونا ہے، شاہ جی۔ تاں ہن سمجھ آئی کہ میز تھوڑا اگے ٹرنا پیسی۔ راج صاحب، ایک قینچی مکی دیو کدے تے میں کری ہونا۔ ایک قینچی تکی کنو، نو کون نے۔ خیر ہے۔ اے تجربے نال کپنا۔ کری کپی گھنساں، کپی گھنساں، لپڑو تساں فون۔ جی، میز تاں میں کٹی رہیا سی، رسیاں شسیاں تاں، ہن کرسی نی باری آئی گئی ہے، تاں کٹو نا ہن۔ نہ، نہ، راج صاحب، مونڈھوں کپساں، کیاں گھبرانے؟ ایہہ کے جی، بسم اللہ۔ نہیں تے پر کھبے ہتھے پئے کپنے، پتہ کے وجہ؟ سدھے ہتھا۔ ایہہ پتہ نہیں کہ راشد صاحب میں لکھنا وی کھبے نال۔ تے کھانے وی؟ کھانا سجے نال۔ تے کپڑے پھر بسم اللہ پڑھ دے کھبے ہتھا نال۔ تکو میں وی ایسا سجے ہتھا نال کپی ہے۔ ایہہ کپو نا، پتہ لگا ہے۔ ہاں۔ کپو نا، پتہ لگا۔ اس میں ہتھ نہیں صحیح یا قینچی کھنڈی ہے؟ اے نہ قینچی کھنڈی ہے، سمجھ سجے ہتھا نال کپانے، ماہڑا ہتھ کھبا ہے۔ صحیح۔ لیفٹ ہی ہے نا۔ اس نے رسیاں شسیاں کھلی گئیاں، ہن اس نے بانہہ کپنا۔ بانہہ کپنے۔ بانہہ سے سجے سو کپنے، کھبے ہتھا قینچی لپڑی دے۔ کوئی تاں کم سجے نال کرن دے، اکثر جی نہیں نہ دینے، نہ سجے نال دینا کھبے آ۔ فیر عوام پچھنی ہے، اساں ہتھ کیہڑا استعمال کیتا سی، کھبا کیتا سی یا سجا کیتا سی؟ اس وجہ سے پہلے بائی ہونے آں کہ کھبا ہتھ سی۔ اور آنے۔ ایک ہے جتنی دیری بندہ پنڈی پہنچی جانا تاں سمجھ آ اسے کور نہیں لتھے۔ یہ وی پنڈی توں ہی آندی ہے۔ پر پنڈی بندہ پہنچی جانا نا۔ اچھا، جان دے اس، کھولس۔ جان دے اس، جان دے اس، کھولو اس۔ ہوں کیا کرتا ہوں، تینوں مڑ کے وہ کنے؟ واہ جی واہ۔ ایہہ کرسی تاں ننگی ہونی پئی ہے، انہاں رولے پئے جان کرسی نے۔ ایہہ ماہڑی کرسی ہے۔ یہ کرسی جناب، وہ کرسی نہیں ہے، اس کرسی پر کوئی نہیں بہنا، یہ اپنی ملکیت کی کرسی ہے۔ مالکے دی گل نہیں۔ ایہ تکی کرو، کتنی عوام اتھا کھلتی وی، آئے نہ ہوئے، آخنے ماہڑی کرسی ہے۔ پہلے میں بہساں، اس نی سواری میں کنساں، رنی وی آخنے نال۔ نہ ماسٹر نہ ہوئے، اس سے سب تمہیں پالی گرا کرتا۔ اوہ ہوسن تے میں ہوساں، کٹھے ہی اچھنے جانے آں۔ ہن بہو نا کرسی پر۔ پرانی دیسی نہ بسم اللہ۔ ہائے، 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 راج صاحب سکون ہے ویسے۔ کھڑا مچھر کھڑا۔ ایہہ کرسی پہلی باری بیٹھے ہو یا اگے وی ایک باری بیٹھے سو؟ نہیں، راج صاحب بہنے رہنے، پہلے بھی ایسے۔ انہیں خادم آباد دکانے سو کرسی کندی سی، ایہ جی۔ تے بعد اس نی حالت پتہ نہیں کیا جی ہوئی گئی سی۔ ویسے ٹھیک ہے راج صاحب، جھوٹے کھانے واسطے۔ اس کرسی نی حالت کیا جی ہوئی سی؟ او دسنے نے قابل نہیں ہے۔ میں راج صاحب ایسا بندہ بہسی نا تاں بھیناں بھرا جس ویلے تکسن نا پاروں، دوروں ملسن، آخسن، او راشد صاحب بیٹھے نے سامنے۔ او، بیٹھے ہو تساں اس نال ویلے؟ شاپنگ کراں، کپڑے شپڑے گھناں، نال جناب اتھا اچھی تاں۔ ایہ بیسیکلی سٹوڈیو بنسی نا۔ صحیح۔ تے کدے شادی شادی نی فلم بنانی ہوئی تاں اتھا۔ خالی شادیاں نی؟ شادی ہوئی گئی، کوئی برتھ ڈے ہوئی گئی، مطلب پورا ایونٹ، ڈرون شرون سب کچھ انشاءاللہ۔ تے ولاگ سپیشلی جیہڑے ساڑے تساں پتہ ہے شادی نے جس ویلے اساں جائی ولاگ بنانے، او تے میں نے کمال ہی ہوئی جانا۔ تے باقیاں ویڈیو؟ باقیاں ویڈیو سارا کچھ ہوسی انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔ اتھا ہی ہویا سارا کچھ۔ گرائیں علاقے نی سارا، کوٹھیاں شوٹھیاں سارا کچھ چلسی ہے۔ سب کچھ چلسی، راجا کیاں گھبرانے ہو، اتھا ہی چلسی۔ بس کریے۔ جگہ تاں ہوئی گئی اے سیٹ، کرسی شرسی ہوئی گئی اے تیار۔ ہن جگہ جیہڑی خالی اے نا، اتھے بے رونقی جگہ نہ لگے، میں نے رونقاں لگیاں رہن اتھے نال جیہڑا نی اے۔ رونقاں لگسن تے تاں ماحول بننا اے۔ راج صاحب مسکریاں نہ مارو، کہہ بانے ہو؟ پرسنل گل سی، میں نے ویسے نہ ہوتا کہ شاہ ہور کسے اپنے لا سنٹم نہیں۔ شاہ جی۔ اے تجربے رہندے نے۔ شاہ جی چکو، سوہنا جیا سوٹ چکیا تاکہ میں آنا اگے لگا ہوئے نا، اے بکی جائے پہلا نمبر ہی۔ ویڈیو تکنے ساتھ نی کسے پسند آئی تے تکیا اپر انہاں مونڈی نہ لائی اوڑیا اس نی۔ اے مونڈی، مونڈی۔ شاہ جی اک طرح کڈھانے، او چواری نے مونڈی لائی اگے کونی ہے تے او جڑی آئی ہے، او بھی لش ہوسی نے۔ سوہنا کالا، شاہ ہوراں کی پتہ ہے، کالا سوٹ مکی پسند ہے۔ واہ، اے چواریاں نازک ہونیاں نا۔ رکھو، رکھو شاہ جی۔ ہائے، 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 ماحول بنی گیا، میں آنا کہ لتاں نہ دسن جی، اساں کیڑا اے۔ راشد صاحب۔ جی۔ بہو نا ذرا، تکاں کیا جے لگنے ہو؟ میں؟ ہاں، ہاں۔ میں سب صحیح، بہو۔ نہیں، نہیں، تساں بہو، بہو، بہو۔ تساں بیٹھے ہو، میں بیٹھا، ہکی گل ہے اے۔ بعد میں آنا شاہ ہور ویسن میٹنگ شیٹنگ کرن۔ میٹنگ ساڑی اتھے روز ہی ہویا کرسی، اتھے ویڈیو بنانے آں۔ ہور شاہ جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ شکر اللہ نا۔ واہ جی۔ ہن پتہ لگیا۔ کدوں راشد صاحب آمد ہوئی ہے؟ ماحول ہور بہت بنتا جی۔ میں نا راشد صاحب، کمال ہے گیا۔ پوچھی رار بہت پتہ لگا، ساڈا جسریاں ہن لیڈیز نال بھرا سارے۔ زبردست۔ کیا ماحول لگی رہیا؟ ٹھیک ہوئی گیا۔ ہن تھوڑا پتہ لگی رہیا راشد صاحب۔ ہن تھوڑا جیا ماحول بنتا؟ بنی گیا۔ تھوڑا جیا۔ میں بہت لگی رہیا۔ ہاں جی، راشد صاحب جناب آئی گیو۔ آئی گیا۔ اے تکو نا جناب، ماحول بندا کونی آفس آلا۔ بنی گیا۔ زبردست ہوئی گیا۔ میں آنا کہ اتھے ورک بھی ہویا کرسی، ویڈیو شیڈیو ایڈٹ ہویا کرسی، سارا کچھ۔ ایک ہور چیز تساں کی دسنا جی، جڑا سامان آندا ہے اساں کہنا ایس ویڈیو اسپیشل بنانے واسطے، موویاں نا، او بھی تساں کی دسنا ہے۔ راج صاحب اچھو چیک کرانے ہیں، بیگاں وچ کچھ سامان ماڑے کول آیا، تے کچھ انشاءاللہ بعد وچ۔ بیگ ہی لوک کتاباں ہی بنے، کتاب سو کیا بیا وا؟ اے بیگ نہیں جان چھوڑنا ہے ماڑی، سکولاں سو بھی نہیں نا اجے تک۔ اے ویسے کمپیوٹر ہے۔ اے لینس، سب توں پہلی چیز جناب نے چیک کرنا جڑا کیمرہ آندا ہے۔ واہ، ہن تے فوٹو بنایا کرسا۔ کوئی کالیاں شاہ راتاں۔ کیمرے نال ویڈیو بنسی، کوئی شعر نہیں اچھنا ہے۔ اے اسپیشل آندا ویڈنگ مووی بنانے واسطے کیمرہ۔ راشد صاحب، بسم اللہ۔ ٹھیک ہے راشد صاحب؟ بہترین۔ اس کی اگے لگسن لائٹ شیٹ، اے لائٹ ہے جڑی نہیں ہونی ہے۔ کیا ناں ایس؟ روشنی کم ہوئی جاتا ہے۔ مطلب روشنی کی بدھانے واسطے۔ فلماں لانے واسطے ہے۔ ٹھیک رہے، ٹھپے سارے نا راج صاحب دینے جانے تے۔ اے کیا لائی رہے ہو؟ چیک کرائی جانا۔ بیٹری لائی رہے ہو؟ واہ جی واہ۔ او چمکن دی یار، رکھی ہوئے میں لے اتھے۔ حال تے کونی اے جس نے ولاگ بنایا، کسے کیمرہ شیمرہ لائی سارا کچھ۔ آئیاں کچھ میں بھی نال دو نا۔ پنڈی سو جناب گئے سی نا شاپنگ کرنے، پینا بھرا کی اے چیزاں دسنے۔ اے فوٹو چھکنے واسطے اپر چیز ہونی جڑی، فلیش۔ صحیح۔ راجہ سامان پورا ہے، بس ہن کوئی آرڈر لبنا چاہیے نا شادی نا۔ بس آیا۔ چک دیو پھڑے، فیر تکو کس طرح کمال ہونا ہے۔ پہنچی آیا آرڈر۔ پہلا آرڈر ہی شاہ ہوراں نا ہے۔ راشد صاحب۔ شاہ جی، آرڈر بک کراؤ جی شادی نا تساں۔ ٹھیک ہے جی، بک ہو گیا۔ انہاں نی اپنی شادی لگی سی آنے۔ شاہ ہوراں نی شادی ہے تے میں نا کہ جڑا پہلا آرڈر اساں شاہ ہوراں نی شادی نا لانا ہے۔ انہاں نی ہوسی انشاءاللہ۔ مہندی، مانیاں، برات، ڈرون نال کوریج کرساں، میں نال انٹرنیٹ پر بھی لاساں، بھینا بھرا تکسن تے آکھسن، ہائے، ہائے، ہائے۔ ماڑا بھرا، کنی آیا پیزا شیزا؟ جی، جی، کنی آیا۔ میں نا کمال کری گیو، قسم ہے، کنفرم جنتی ہو تساں۔ ظاہر ہے جی، خدمت کرنے۔ راج صاحب، درشن کراسو۔ درشن نا، ٹیپاں لائیاں۔ اے درشن درشن بہوں کرنے ہیں، کوئی نا پڑوسی ہے جی، مطلب سامنے کراؤ اس نے دیدار کراؤ۔ اچھا، اے کیا ہے؟ فرائز ہے؟ جی۔ اے بھرا ٹیپاں بڑیاں سخت لگیاں نے۔ ہیں؟ ادھرے لگے چلو۔ چکو راشد صاحب۔ چکو۔ شاہ ہوراں نی۔ اللہ، پہلے دسو نا جی، دسو۔ ٹیپاں نہیں لہنیاں تے۔ پیزا دسو نا جی، کوئی چیزاں پیزا ہونیاں۔ دسو جی۔ سوکھیاں نہیں لہنیاں، وہ بڑی محنت کرنی پینی انہاں واسطے۔ اساں محنت کری رہے ہیں، اے کھل جا سم سم۔ واہ۔ سوہنا آیا، تساں راشد صاحب۔ بھائی ہو نا۔ ماڑے بھرا ہو۔ بڑی مہربانی، جلو اللہ۔ بڑی چمک اے۔ کہنا ایس ٹھیک ہوئی گیا۔ میں تکی رہیا، پہلے تساں تیار رکھیا سی سارا سسٹم، ٹیپاں اپر کیتیاں اساں تے سائیکل۔ اے کیا ہویا نے؟ اے کھبے تھاں کھولنے کتنی دیر لگی؟ اے جناب ساریاں رونقاں شاہ ہوراں نیاں نال ہے۔ جتھا شاہ ہور وین جناب لنگر شنگر لگا رہنا۔ لگا رہنا۔ بڑی مہربانی شاہ جی تساں نی، تساں نال ہی بہار ہے۔ جناب۔ ماسٹر جی، اے بھی کھولو نا۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ۔ یہ فرائز ہے راشد صاحب، کیا دسو؟ پتہ لگا عوام ہی سنگسا، کھولنے نہیں ٹیپاں شیپاں۔ یہ ڈبہ اتنا بڑا، راشد صاحب تو فرائز نہیں۔ تے زوم کرو، پتہ لگسی پڑے ہوئے تے کونی۔ زوم نال نہیں نا، پیچھے جا کے چیک کرو نا، ڈبہ چیک کرو، فرائز چیک کرو۔ بسم اللہ۔ چکو جی، ٹھنڈا ہو جائے۔ جی ماڑے دوستو، تساں اج نی فوٹیج چیک کیتی ہے، یقیناً پسند آئی ہوسی، تساں نی خدمت اسی طرح نئی نئی ویڈیو کنی تے حاضر ہونے رہساں، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔